Papua Niugini yumi save planim tapiok. Em tuber bilong tapiok, cassava. Yumi ken kisim cassava, yumi ken graindim, yusim grinding machine, rausim skin bilong cassava go pastaim. Oke, em ol rausim skin pinis, em yu lukim em cassava. Oke, kisim dispela skin, yumi ken karim kam, putim go insait long grinding machine. Grinding machine bai graindim, em wankain olsem yumi sa sikrapim tapiok long haus. Em bai graindim pinis. Oke, yu bai draim long san, after 3 days bai yu putim go insait long milling machine. Milling machine stap, bai mi karim yu go long milling machine na soim yu. Na yu ken wokim milling insait long haus, senisim tapiok kamap plaua insait long haus na bai yu yet kaikai. Fraim na salim, o fraim na yu yet kukim na kaikai, o boilim na kaikai, na yu ken storim long bihain bai yu yusim tu long em. So nau bai mitla demonstretim how yumi ken yusim grinding machine long milim o graindim tapiok go long proses bilong konvetim go plaua. Na dispela em PNG Online Trading Agent. Em mipela wok long insait long Papua New Guinea, mipela helpim ol pipol husat ol nidim ol dispela kain masin. Mipela helpim long odarim direct long manufacturers long overseas, China, Japan, ol narapela countries. Yu bai baim long cheap price. Oke, nau bai brata bilong mi demonstrate na bai yupela lukim. Alright, oke. Statim. Pinis. Dispela samting yu ken yusim lo fidim ol animal blo yu. Oke. Draim gut. Draim gut, no ken larim wanpela wara stap. Draim gut, putim lo bek, na yu ken putim lo milling machine. Na yu ken putim lo milim na putim na yu ken miksim wantaim fish meal na givim lo animal blo yu, kakaruk. Em yu ken fidim pis, yu ken fidim kakaruk, yu ken fidim pik. Pik. Na yu ken fidim human being. Human being, wokim plaua. Em, wokim plaua. Em nau mipela draim, after 3 days bai mipela go long milling machine, em bai kamap das olsem plaua. So after em kamap plaua, yu ken edim ol ingredients, olsem baking flour, yellow egg, o wanem, na yu mekim plaua na salim. Yu yet laik kaikai long haus wantaim famili. Em self-reliance. Yumi no gat long Papua New Guinea na yumi tingim bai yumi baim tasol stap, no. Yumi ken wokim long haus. Groim tapiok long haus na mekim. Oke. Mipela graindim tapiok pinis, draim long san pinis. Kam putim long dispela milling machine, em 3 kilowatts power. So em bai milim grinded cassava go kamap das olsem paura, kamap plaua. So dispela em cassava flour, em milim pinis long em. Yes. Em kamap das, em redi long kukim na kaikai, fraim. Oke, nau bai mipela demonstrate. Bai mipela yusim soya bean. Bai mipela putim soya bean go insait long milling machine na bai mipela milim. So yu ken putim sampela go insait long milling machine. Em bilong givim long kakaruk. Yu ken fraim na kaikai. Yu ken miksim wantaim real flour, wheat flour na kukim na bai kamap swit, nais. Em dispela plaua yu ken wokim kaikai bilong animal, kaikai bilong pik, kaikai bilong kakaruk, kaikai bilong pis. Em bai yu ken sevim kaikai bilong yu long haus tu. Digim kaukau, digim tapiok, na yu ken kam putim long haus, milim, draim gut, putim long haus, and then milim long dispela milling machine. Em bai yu sevim kaikai bilong yu long, em ken tekim planti years, 2-3 years nabaut yu ken putim long haus. So milling machine em gutpela bilong milim ol kaikai na storim insait long haus. Yes. Na sapos yu laik baim ol kain machines, em PNG Online Trading Agent, mipela bai helpim yu long odarim direct from the overseas manufacturers long cheap price. Dispela em wan sample long hia long.